Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen am lɛada, ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d baba-tneɣ, ihi tabrat i kunwi. Mazal-aɣ nettkemmil di leqraya f ayen yeɛnan liman. Di tektabt-agi Iɛebraniyen, aṭas i d-tehder ɣef liman, yeɛni liman iṣeḥḥan d win yellan di Ṛebbi d leqwanen-is. Ayen i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi di leqwanen-is, d wawal-is, d winna ara netbeɛ, is ara namen, axaṭer d ayen kan i yezmer ad aɣ-issufeɣ ɣer lxir. Ihi ɣef wayen yeɛnan liman, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ deg Ihellilen 19, di tseddart 8 d 9. D acu i s-yenṭeq wexdim n Sidi Ṛebbi di lweḥyi? Ɣef wayen yeɛnan leqwanen n Sidi Ṛebbi d liman. Ihi yenna lqanun n Ṛebbi yelha. Wagi iwala lecɣal s lweḥyi n Sidi Ṛebbi. Yenna lqanun n Ṛebbi yelha, yettarra-d lǧehd i terwiḥt. Ccahada-s mi tt-id-yenna, win ifehmen tessaki-t. Mazal. Yenna lumuṛ n Ṛebbi ṣewben, ul yeččur s lferḥ yufa-t, s leqwanen-ik zeddigen, yes tiṭ ay twala tafat. Twalaḍ? Wagi d axdim n Sidi Ṛebbi, yenṭeq s lewḥi n Sidi Ṛebbi, i iwala lecɣal-agi, iwala leqwanen-is d wawal-is. Acu yenna? Yenna yes-sen tiṭ i twala tafat. Yehder-d ɣef allen, ɣef tiṭ nesɛa deg wul-nneɣ. Allen nesɛa deg wul-nneɣ, i izemren ad walint tafat yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi ara ɣ-issiwḍen ɣer lxir. Ama si ddunit-agi, ama si ddunit nniḍen, mi ara neffeɣ si ddunit-agi n da. Ihi, mazal nettkemmil dayem di leqraya deg wawal n Ṛebbi. Twalaḍ yeɛni tura amek tiṭ i seg ilaq ad nwali, tiṭ ara yefteḥ Sidi Ṛebbi. Mazal-aɣ deg Iɛebraniyen, deg ixef 11, dayem, ad nɣer di tseddart 17 ar 19. Yeɛni dayem f ayen yeɛnan liman i fi aɣ-d-yehder. Abrid-agi Sidi Ṛebbi yefka-aɣ-d lemtel f ayen yeɛnan liman. Deg yiwen wergaz yextar, i fi d-yefka ccahada Sidi Ṛebbi s yiman-is. Belli liman-is wergaz-agi yefka-t-id lemtel belli liman-is iǧhed aṭas. Iǧhed aṭas mačči d kra di Sidi Ṛebbi. Xaṭer llit yefteḥ, Sidi Ṛebbi yefteḥ-as allen n wul-is, iwala yes-sent tidet am akken tella. Yeɛni ulac maḍi, ulac maḍi deg-s leɣrur. Ihi ad awen-d-ɣreɣ amek i yura deg Iɛebraniyen. Yura wakka, inna liman i si Ibrahim yefka Isḥaq. Fhem mliḥ lmeɛna. Inna liman i si yumen Ibrahim. Makken yefka Isḥaq. Makken yettujerreb, makken yettujerreb, yefka mmi-s awḥid, netta iwumi yettunefk lɛahed. Makken yenna, yettunefk-as lɛahed makken i s-yenna. Isḥaq yettusemman d mmi-k awḥid. Isḥaq d netta ara yilin d zerriɛa i ad d-teffeɣ dderya-k s waṭas. D wagi d lɛahed i s-ifka Sidi Ṛebbi i uḥbib-is Ibrahim. Ihi yettkel ɣef Ṛebbi, d bab n tezmert, ara d-yeḥyun win yemmuten. S wakka, ad yili fell-as ḥeggu, ad yuɣal, twalaḍ, ad yuɣal ɣer lḥayat. Ayagi yella-d d lemtel, akka i yura deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ibrahim, aḥbib Ṛebbi, am akken nesla, deg Iɛebraniyen yenna-d, lweqt-nni i yettujerreb. Lweqt-nni i yettujerreb i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ibeggen, meḥsub yeqqar-aɣ-d walit deg uḥbib-iw Ibrahim, tura ad twalim amek i yella liman-is i wakken ad tilim tesɛam liman iǧehden am netta, mi akken yettujerreb. Amek i t-ijerreb Sidi Ṛebbi? Iḍleb-as-d ayen akken ɛzizen fell-as aṭas, mmi-s Isḥaq. Ḥbib Ṛebbi Ibrahim, armi d lexxer, armi d tewser, i yuɣal d amɣar, i d-yesɛa mmi-s-agi Isḥaq. D ayen kan uɣur yessaram akk di ddunit, yeɛni tikci Ṛebbi i yeṭṭalab ɣur Sidi Ṛebbi ad s-tt-id-yefk, tikci ɣlayen yefka-yas-d Isḥaq. Tura acu i s-yenna? Yenna-yas tura i t-id-tefkeḍ. Isuter-as-d mmi-s Isḥaq akken ad s-t-yefk d asfel i Sidi Ṛebbi. Meɛna aḥbib Ṛebbi Ibrahim, amek i yura fell-as? Yenna yettkel ɣef Ṛebbi d bab n tezmert, iḥeggun d yettarran ɣer lḥayat win yemmuten, d iḥeggun win yemmuten. Ilaq ad tesɛuḍ liman iǧehden i wakken ad tettekleḍ ɣef lecɣal-agi. Yeẓra Sidi Ṛebbi mi s-d-iḍleb akka mmi-s Isḥaq, mačči d akellex, mačči d awal kan, yeɛni mačči d awal kan, meɛna ilaq ad t-ixdem. Wayen i s-d-inna uḥbib Ṛebbi, wayen i s-d-inna i uḥbib-is Ibrahim, ilaq ad t-ixdem. Yenna yettkel belli ɣef Sidi Ṛebbi, netta i d-yettarran ɣer tudert win yemmuten. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna nekk d tudert. Mi yenna nekk d tudert, d ṣṣeḥ ixdem-it, yerra-d igad yemmuten ɣer tudert. Lmasiḥ yellan d afus n Sidi Ṛebbi. S yis Sidi Ṛebbi i d-yettarra ɣer tudert, s ufus-is. S wawal-is yellan d Lmasiḥ, yellan d awal. Ma yefka lameṛ i yiwen ad yeḥyu, ad yuɣal ɣer tudert. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yehḍer-aɣ-d ɣef akka. Yenna ass-n fell ad ḥyun igad yemmuten, sɛan liman i tudert, di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna ad yessiwel s wawal, ad yessiwel i kul yiwen s yisem-is. Ḥbib Ṛebbi Ibṛahim yettkel s wawal-agi yesla, awal-agi yesla sɣur Sidi Ṛebbi. Fayen yeɛnan Isḥaq, mmi-s n uḥbib Ṛebbi Ibṛahim. Xaṭer yenna win akken i t-yettunefk lɛahd. Acu lɛahd? Yettunefk-as lɛahd belli Isḥaq d netta ara yuɣalen d zzerriɛa, yenna-as ad yuɣal d zzerriɛa, d netta i d-teffeɣ dderya-k. Am akken i nesla di tikkelt iɛeddan, yenna-as wali itran deg igenni ma tzemreḍ ad tḥesbeḍ. Wali ṛṛmel, iɛeqqayen n ṛṛmel di lqaɛa ma tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ. Annect-nni ad k-fkeɣ dderya, di Isḥaq ad ifruri. Meɛna dagi d ayen yessewhamen, tura s-yeqqar Sidi Ṛebbi, Isḥaq ad yemmet. Ilaq ad t-id-tefkeḍ d asfel ilek. Amer d abɛaḍ d ayen yessewhamen. Meɛna aḥbib Ṛebbi Ibṛahim yettkel, axaṭer Sidi Ṛebbi yenna-yas di Isḥaq, mmi-k, ad ifruri lǧens ameqqran, ad tesɛuḍ dderya annect n yitran, leḥsab-nsen am yitran deg igenni. Ihi, aḥbib Ṛebbi Ibṛahim yumen s wakka. Yenna imi yefka lɛahd baba Ṛebbi, lɛahd-agi ad iḍru. Yenna-yi-d ad d-tefkeḍ mmi-k d asfel, ad s-t-fkeɣ. Isḥaq ilul-d mi yesɛa Ibṛahim 100 sna di leɛmer-is. Kulci yers deg wawal n Ṛebbi. Yemma-s tesɛa 90 sna di leɛmer-is, Ṣara. Yefka-yasen-t-id wagi i ɛzizen akk fell-asen. Yerna yefka-yas lɛahd i wakken ad ifruri, ad ifti, ad yuɣal d dderya tameqqrant. Asmi yeddem uḥbib Ṛebbi Ibṛahim Isḥaq ad t-yawi ad t-izlu, ad t-yefk d lweɛda am wakken d izimer, d ikerri. Ɣer udrar n Murija yelḥa tlata wussan. Tlata wussan i yelḥa. Yeɛni yesɛa lweqt i wakken ad yendem, yesɛa lweqt axaṭer cciṭan aɛdaw n Sidi Ṛebbi ad d-yas ɣer wul-is, ad s-yini, awah, ayen akka i k-d-iqqar Ṛebbi d lbaṭel. Amek akka ad tezluḍ mmi-k, ad tefkeḍ mmi-k? Ur ttaɣ ara awal-is. Tlata wussan i yelḥa. Yesɛa lweqt i wakken ad yendem, i wakken ad ifekker, i wakken ad ixemmem, i wakken ad iɛebber awal. Meɛna ifekker, ixemmem, iɛebber awal n Sidi Ṛebbi, yufa-t. Awal n Sidi Ṛebbi ulac deg-s lexṣara. Xas ma ur t-nefhim ara nekkni, ulac deg-s lexṣara, siwa rrbeḥ d lfayda i yellan. Yenna iḍleb-iyi-d Ṛebbi mmi ad s-t-fkeɣ d asfel, ad as-t-fkeɣ. Axaṭer Ṛebbi d ayen yelhan i yi-d-iḍleb. S wakka, aɛdaw n Ṛebbi i s-d-ihedṛen s wul-is, iẓẓeɛ-it, iffeɣ. Akka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ara nexdem. Xas ur nefhim ara awal n Ṛebbi d ayen yessewhamen, meɛna ma nesɛa liman i ilaq ad nesɛu, belli Sidi Ṛebbi ad yini, siwa lxir i yellan deg-s. Siwa lxir. Ilaq ad t-nexdem mebla akukru, mebla lxuf, mebla tigdi. Axaṭer, ad nini, acuɣer? Axaṭer d Ṛebbi i t-id-yennan. Am akka yenna uḥbib-is Ibṛahim. Asmi yewweḍ ɣer udrar n Murija, ad wen-d-iniɣ tagi, tzemrem ad teɣrem akk di Laṣel n ddunit. Yewweḍ ɣer udrar n Murija anda ara yefk mmi-s. Mi yewweḍ ɣer uḍar n udrar, qbel ad yali, yenna i iqeddacen-is, yewwi yid-s sin iqeddacen, yenna-as qqimet da. Ur ttalit ara yid-neɣ. Nekk d mmi Isḥaq ad nali ɣer udrar, acu i s-yenna? Ur s-yenna ara ad nali ɣer udrar ad t-zluɣ. Yenna-as ad nali ɣer udrar ad neɛbed Ṛebbi. D lɛibada ad yeɛbed Ṛebbi. Netta yewwi yid-s tafrut, yewwi yid-s isɣaren, axaṭer asfel ilaq ad t-isserɣ, mačči d učči ara yečč. Iseflawen sserɣayen-ten. Yewwi mmi-s am wakken d lmal ad t-izlu yerna ad t-isserɣ. Yewwi ajenwi, yewwi isɣaren. Meɛna yenna i iqeddacen-is, qqimet da, ad nali ɣer udrar, nekk d mmi Isḥaq, ad neɛbed Ṛebbi. Akka i d liman, neɣ eǧǧ-iyi tranquille. D wa i d liman, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, iṣeḥḥan. Yewweḍ ɣer udrar n Murija. Isḥaq yewhem, yenna-yas i baba-s, a baba, isɣaren newwi-d ad nesserɣ asfel, ajenwi newwi-d ad t-nezlu, meɛna anda yella usfel, anda yella izimer? Ini-as a mmi, izimer d Ṛebbi ara d-ijiben asfel. Iɛedda imir, yeddem-d amrar, icudd mmi-s. Yeɛni mmi-s d ilemẓi i yella, amer yebɣi ad ineggez akka ad iṣbeḥ dihin. Meɛna mmi-s yeɛqel belli baba-s yebɣa ad t-issefk, ad t-ifek d asfel i Sidi Ṛebbi. Mmi-s iḍuɛ, yunez, yeqbel ad ittunefk d asfel i Sidi Ṛebbi. Axaṭer ula d netta yumen s wayen i s-yumen baba-s Ibṛahim, s Ṛebbi n ṣṣeḥ n tidet. Ini-as a baba, xdem lebɣi n Sidi Ṛebbi, ur ttagad ara. Icudd-it, isers-it ɣef yesɣaren-nni, yebna adekkan iseflawen s udɣaɣ, isers asfel fell-as, icudd-it, yeddem-d tafrut ad izlu. Ad ixdem lmeqsud akken yenna Sidi Ṛebbi, ulac din akukru. S liman iǧehden. Yeddem-d tafrut ad izlu, yesla i ṣṣut yessawel-as-d: Ibṛahim, Ibṛahim, sers afus-ik. Ini-as, ssiked ɣer lǧiha-inna akkin. Ibṛahim yessaked ɣer lǧiha-inna. D acu iwala? Iwala izimer yeqqen deg wacciwen deg yiwen umadaɣ. Ah, yefhem d wagi i d asfel i d-yefka Sidi Ṛebbi. Yefsi-d i mmi-s Isḥaq, mmi-s Isḥaq yeslek si lmut, yeddem-d izimer-nni i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, yezla-t d izimer-nni d asfel deg umkan n mmi-s Isḥaq. Izimer-nni i d-ifka Sidi Ṛebbi yefda-d mmi-s Isḥaq, mmi-s Isḥaq deg-s ad frurin leǧnas iɣelben itran deg igenwan, neɣ ṛṛmel, iɛeqqayen n ṛṛmel di lebḥer. Mačči d dderya i d-iffɣen di Ibṛahim i iɣelben itran deg igenwan, meɛna d lqum merra iwerten di lɛahd-agi yefka Sidi Ṛebbi. Igad iwerten di lɛahd n leslak. D dderya i d-yeffɣen, yesɛan liman am wakken t-yesɛa Ibṛahim, d nekni merra. D luluf, d annect yellan deg itran n igenwan, werten di liman n weḥbib n Ṛebbi Ibṛahim. D wigad yuɣalen d dderya i d-yefda, ttekkin di lbaraka-agi. Yeddem-d yezla izimer-nni. Izimer-nni yezla Ibṛahim, aḥbib Ṛebbi. Nekni nessen-it, axaṭer di ddyanat nɛedda-d akk syin, nessen akk lecɣal-agi. Nufa-d nzellu lɛid, akka neqqar wagi d ayen yexdem Ibṛahim, aḥbib Ṛebbi. Meɛna ur nefhim ara lmeɛna-s. Nekni ma neffeɣ ɣer lɛid ad necfa-d akk akka, ilaq ad nini tidet, neɣ ur tt-id-neqqar ara. Ur nettagad ad tt-id-nini. Ad nruḥ ɣer ssuq, ad nextar ikerri yesɛan tassemt akken ad nečč aksum. Mačči d annect-a a leḥbab-nneɣ ɛzizen i yebɣa Sidi Ṛebbi, ilaq ad nefhem ttebcira-s. Aḥbib Ṛebbi Ibṛahim ur izla ara izimer-nni wakken ad t-yečč. Meɛna, isserɣ-it d asfel, yuli ddexxan-is ɣer igenni. Am wakken yettali lebxur, ma ttẓallan ssalayen lebxur, yeɛni d ayen d-yekkan di tmes, d ayen yellan zeddig, iɛedda di tmes. Mačči d mmi-s n tixsi izimer-nni. Mačči deg ssuq i d-yuɣ akerri yeččuren d tassemt. Meɛna mačči d mmi-s n tixsi, d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Deg-s i d-teffeɣ ttebcira n leḥbab-nneɣ ɛzizen ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa yellan d izimer n Ṛebbi. Ibṛahim aḥbib Ṛebbi, asmi yella di ddunit, 19 leqrun d nnefṣ i iɛac qbel Lmasiḥ. Netta tusa-t-id ttebcira-agi d amezwaru. Sidi Ṛebbi yessers-d izimer, yezla-d izimer-nni, teḍra ttebcira n Sidi Ṛebbi d-yusan s Lmasiḥ, d izimer n Ṛebbi yefkan idammen-is ɣef lxelq n ddunit. Twalaḍ? D tagi i d lmeɛna n ttebcira i d-yusan i uḥbib Ṛebbi Ibṛahim. Imi yefka mmi-s d asfel, yeqbel, yefka akk ayen ɛzizen fell-as, i walmend n wawal n Sidi Ṛebbi, d acu i yerbeḥ? Yerbeḥ belli lḥayat n mmi-s ɛzizen yettwafda-d. Win akken i d-ffɣen leǧnas, d leǧnas imeqqranen, annect iɛeqqayen n ṛṛmel di lebḥer yettwafda-d. Yerbeḥ-d lbaraka i yigad merra yumnen s lefdi i d-ifda izimer n Sidi Ṛebbi ɛlayen, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yeḥya Aɣeṭṭas, waqila nniɣ-d fell-as di tedwilt iɛeddan, Yeḥya Aɣeṭṭas, netta iwala kulci s lweḥyi n Sidi Ṛebbi. Asmi i iwala ass amezwaru Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yenna i lɣaci: "Walit-t, walit a lɣaci, walit! Atan izimer n Ṛebbi yekksen ddnub n ddunit, iqleɛ-it. Yekksen ddnub n ddunit kamel." Yeɛni igad ibɣan ad amnen, ulac win ara yeqqimen ur yettwaslek ara. Wid yumnen merra ad ttwaselken. Inna d wa i d izimer n Ṛebbi, d wa i d izimer n Ṛebbi ɣef Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Netta i d-ifdan lxelq n ddunit. Ayen akka yexdem uḥbib Ṛebbi Ibṛahim, yefka ayen ɛzizen fell-as, yeqbel, yefka-t, i walmend n wawal n Sidi Ṛebbi. Nekni ilaq, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ihi, ur ilaq ara ad nesɛu lḥaǧa ɣlayen fell-aneɣ sennig wawal n Sidi Ṛebbi. Ibrahim yefka ayen ɛzizen fell-as, ulac sennig wawal n Sidi Ṛebbi. Meɛna kulci yeffeɣ ɣer tafat d lxir. Kulci teḍra ttebcira, teḍra ttebcira. Iḍra lferḥ deg igenwan. Awal Ṛebbi yeqqar, yiwen umednub ma yusa-d ɣer leslak, iḍra lferḥ deg igenwan. Nekni nḥemmed Ṛebbi, tamurt-nneɣ Leqbayel ass-a d luluf i d-ittasen ɣer leslak, umnen s leslak n Sidi Ṛebbi. Akka ara yettwaḥmed yisem-is. Mazal, mazal liman ileḥḥu, mazal liman ileḥḥu. Skud akka mazal tawwurt n Sidna Ɛisa telli, mazal tawwurt n leslak telli, d tinna mazal yelli, mazal aṭas ad yasen lɣaci, xaṭer yenna i uḥbib-is Ibrahim, d luluf. Am iɛeqqayen n ṛṛmel di lebḥer, akken tamurt-nneɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, timura n ddunit merra, nessaram ad d-asen annect yellan deg itran n igenni, ad d-asen ɣer leslak. D luluf, d luluf, d ayen ur yezmir bnadem ad t-yeḥseb. Tagi i d lbaraka n Sidi Ṛebbi. Neḥmed, ncekker isem n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, ǧǧiɣ-ken di talwit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a wen-iniɣ ar tufat.